Natukuro le chapa tu mazaküsü Rüvezo D Vadeo Süchüku area vetha. Minute pü vura. Natukno le chipa kümre küsü Basayi Keyho Phek area vetha. Natusü le referee zasi kha küsü chipa kümre küsü Basayi Keyho Phek area vetha.